Nah, kata tu tantu. Dari siapa? Kamu. Makanya kan fitnah saya bilang. Udah saya tanya, Mas. Benar. Gini, gini, Mbak Ella. Ini berdasarkan perkelahian ake, dari asal usulnya bune sih? Harus, ya, asal usulnya bagaimana? Kecemburuan bagaimana? Iya, tapi ya, terus ya. Tidak benar gitu. Aku orangnya, ede la Bakari. Iya, iya. Apa? Nah, kok upa di rau, ra nuntu tala wea wunga si pake te kole te. Tapi le apa te kan romo. Itu main perkusu le. Ratu Wati turun langsung untuk anu ini, memberikan penasehat. Ya, carita Bita, carita Bita yo. La Bakari. Au de weli mu nggomi rongko, ti ne'ena tarima rongko weli nggomi salona-lona. La Bakari ma jaman ake da na weli tarima doko. Pala mbei Bakari piti 50 weli tarima do. De. Ncara Muli ni. Berarti bara da Muli. De iyo, pala ncara Muli. Berarti tidak sadar. Ti loa selingkuh ndede Muli. Apa ti ngomong tadi? Apa ti kita nggomi? Pas poker jago. Nuntu santiri, laina ncara, laina ncara Muli ke yo. Ncara Bakri, kenapa harus menghina, khianati teman Bakri itu? Khianati persahabatan. Sore ini disyuting, besok keluar di layar kaca. Masuk TV One ini, Pak. Tidak ada cara untuk saksi ini. Iya. Tidak ada cara untuk saksi Ncara, ncara Bakri, dou mone ti sako dou. Ti sako dou, dou mone ti kan ruku. Ncara Bakri. Ncara Bakri. Nuntu santiri, ncara, ncara Bakri. Aku weha cea lenga, ndede si bukti. Iya, de salah Bakri itu. De salah Bakri. Iya, salah Bakri. Bakri, ncara Bakri ro. Laina Bakri rau ncara, masa weha cea lenga. Ini manipulasi ro monopoli ro mun singgah di dana ro, nggak hapus, tidak masa do. Mana ake dambe. Dambe, poker jago da anu. Ndake, Mbak Ella e. Ncara, nuntu santiri, ncara rau Bakri ka. Masa mbei piti, wati badena sia Mbak Ella, masa dia rayu seperti itu? Iya, kenapa dia harus rayu seperti itu kalau sudah tahu cea lenga? Iya, itu salah, bune pa ndake. Misalna lao bertamu ku uma Julu, hako wei Julu, itu pun salah. Kan mau lenga ke. Bakri salah, Bakri itu sudah tahu. Muli itu harus diperiksa, Muli. Ncara Muli. Muli. Muli, mada ke Muli. Kanggori, na lahat do nconggo mu, ita kanggori. Bahaya. Ma wati mu cola piti dou Muli, bahaya. Nggomi Muli cola to. Mulai besok na ulang. Memang Mbak Ella e, memang gante romo si Muli, ore banci ma ne'e. Memang ari gante romo si Muli. Gante romo si Muli, au, ede kai ne'e si. Gante romo Muli re. Ncara Bakri, ncara Bakri, ncara Bakri. Ti loa ncara la anu. Ti loa ncara Muli, ncara Bakri. Ncara Bakri, ncara Bakri. Lain, ti loa ncara Muli, ncara Bakri. Ncara Bakri saja, ti loa ncara Muli. Ncara Bakri, ncara Bakri. Muli, ita pola kanggori, bahaya. Rau nconggo ni nggomi. Sampai wa'u Mbak Ella e. Bahaya Muli, ta ba anu. Memang gante romo si Muli e. Ore banci ma ne'e, bahaya. Ore banci ma ne'e romo, Muli gante, ede, gante nggahi kai si Muli re. Gante romo si Muli. Bahaya, bahaya, ini adalah pertengkaran yang hampir terjadi membunuh, saling membunuh antara pihak kekasih, ya. Ini antara pihak kekasih yang berkelahi, ya. Pihak kekasih yang berkelahi ini antara Mbak Ella dengan si ganteng Mulis yang berkelahi. Ya, perkelahian antara Mbak Ella si banci dengan si Mulis si ganteng. Iya, perkelahian ini mengundang banyak penonton sekali, sekali, sekali. Banyak sekali penonton yang datang menyaksikan perkelahian si Mulis dengan Mbak Ella, banci tercantik di Kabupaten Dompu. We, bune mu nuru-nuru, na au ncara Bakri. Bade cea lenga ndede wati loa harus mbei piti, bade cea lenga. Ncara Bakri e, ber Bakri. Bakri mada ke. Ncara, ncara Bakri. Ya, inilah pendapat dari Mbak Wati selaku Ketua Banci Kabupaten Dompu, ya. Ketua Waria Kabupaten Dompu. Gimana pendapat perkelahian ini, Mbak Wati? Ya sudah, ya sudah. Sudah bicara saja, Mbak Wati, nggak direkam. Iya, ncara, ncara la Bakri. Ncara Bakri, ncara Bakri, ber Bakri, kau main Bakri. Ncara Bakri. Ncara Bakri, ncara Bakri. Bagaimana pendapat Mbak Wati nih terkait perkelahian ini? Hah? Pore de. Pantas. Pala mu taho labo si nggomi la Muli, nami ka kios. Disa sumpa. Mu maru labo si la Muli ka kios, nami ka kios. Mu taho mbali si labo la Muli. Nami tu taho ndai? Nahu malah lewatan tadi mai Muli romo. Ndi lolos di timbo telah. Hah? Laina ne'e ba la Bakri si, de kau cola la Bakri nconggo. Di ndake si. Mada rau pendapat Bakri wa'u, ndake nggahi Bakri. Kamu lain nice. Kede ndake. Muli tabar wara kanda. Kede usah nilai. Rau nggahi. Angguti rasu awa so rawa rombe rasu. Kede ma au nggahi Bakri wa'u re. Ndake nggahi Bakri wa'u, sabune nconggo Muli, reke, Bakri ma cola, wara gaji na ka, Baba Samudi nggahina. De reke nconggona, ndede nggahi Bakri. Sabune si nconggona. Lain, wa'ura nuntu la Baba Samudi wa'u. Apa yang hatau lumbu arki? De reke bu, reke sara'a. lima puluh lima, seratus lima puluh dua. Reke sara'a. Iya, na cola wea Bakri nggahina. Au, ede mai kakaru wa'u, be kakaru. Dula kakaru. Ede mai kakaru wa'u. De podana ndede nggahi Bakri, mai kakaru. Kan sodi sari ila, sabune nconggona si. Sabune nconggo Muli ni, cola Bakri. Ka cowa bagi mata si ampa ede rosak lima kali. De podana. Mau poda ke, mau cowa ke, mada terima dengan, au, mata kepala sendiri dengan Reke pu nconggo poda si re, reke pu nconggo. Reke pu nconggo, nggahi la Bakri, nconggo Muli. Cuma dasar nuntu na Jakarta si, dasar titik. De 1 juta, tana ede tiga. Oh, iya, 1 juta. 1 juta sewi. 1 juta sewi Makassar, 1 juta Jakarta. Jakarta. Walau. Berbunga-bunga. Iya, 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 iya. Apalagi doa. Iya, betul. Berarti Muli si maru kios ake, nami ka kios. Berzina namanya kalau masih tidur sini, sementara Muli sudah menikah dengan Basri. Apa? Itu namanya berzina. Lain kamaja.